Makanan resto ala rumahan. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Kali ini kita pe video mo masa-mo masa lagi. Kita mo masa daging ini deng ada satu macam sayor. Sana tu daging kita so iris-iris dengan penuh perjuangan kendoon. Kita beking slice-slice tipis-tipis karena kita ada mo garo, mar sebelumnya kita mo marinasi dulu. Kita mo buka jo dulu ini kecap Inggris karena kita pe stok sebelumnya so abis, jadi mo buka kecap yang baru. Jadi kita mo marinasi ini so pasti mo pake kecap Inggris lagi ne. Langsung jo ini kita so mo se taru depe kecap. Ini daging kurang lebih 300 gram, kita pake 5 sendok makan kecap Inggris bagini. Selain kecap Inggris, kita taru 2 sendok makan kecap manis. Mana-mana depe merek, ngoni mo pake merek apa ne? Abis itu 1 sendok makan kecap asin. Lanjut kita pake kaldu bubuk setengah sendok teh dengan garam secukupnya, abis itu rica jawa. Kong kita se baku campur pake leper jo bagini karena boleh jo pake leper, nda terlalu rempong, iyo to. Depe daging juga opsional ne, boleh ngoni pake daging sapi atau boleh ngoni pake daging B2, terserah pa ngoni. Sambil kita tunggu tu daging ada marinasi, kita se badiam jo dulu. Ini kita mo proses lebe dulu tu sayor yang kita so se bersih, kita so potong-potong. Kalo di Jawa orang bilang sawi putih, mar kalo di Manado orang ja bilang itu sayor petsai. Bagimana? Butul to? Kita taru di blangan goreng bagini, kita so se taru ini depe bawang putih, kita putar-putar tu bawang putih sampe dia tacampur, sampe dia wangi maksudnya. Baru kita se maso ini depe sayor, kong kita se campur-campur deng depe bawang putih tadi. Kong nyanda pake lama, tadi kita so pake garam, kaldu bubuk deng saus tiram ini. Kita se tambah le dengan rica jawa. Selanjutnya kita aduk-aduk alias kita goyang-goyang sampe dorang tabaku campur rata bagini. Nah, kase mandidi ka sana pa dia, kong tengo-tengo jo kira-kira so masa, langsung jo ini kita angka di dalam baskom bening ini. Badada jo ngoni lia, masih baasap-asap memang. Ini depe rasa mantul ne. So kelar itu sayor, langsung kita se manyala ulang ini kompor, kita taru teflon, kong napa tu daging kita ada marinasi. So baterjun di dalam teflon dorang, kita se taru bawang putih deng minya sadiki bagini. Abis itu kita goyang-goyang, yang pastinya kase baku-baku campur pa dorang sampe mandidi kong so bobo wangi dang depe bawang putih. Depe proses aduk-aduk alias goyang-goyang ini musti sadiki lama ne, supaya dia pe daging butul-butul katu mo taproses bae-bae, kong supaya butul-butul mo masa katu no, iyo to. Nyanda lupa le kita ada koreksi depe rasa, jadi tetap kita ada rasa no, depe garam, depe kaldu bubuk, dan lain-lain so pas atau nyanda. Kong kita ada tutu dulu ini sadiki sambil se mandidi supaya depe daging butul-butul lombo gaga. Nah, serta itu napa dia pe buka, dia so masa, so fufu dang, kalo orang Manado bilang, depe daging. Nyanda pake lama, langsung jo kita angka sebelum dia angus, iyo to. Ini daging pe rasa nyanda kala daging-daging yang ada di resto ne, pokoknya mantul ikang. Oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini, sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!